Bēi stawīds sasnis. Tenesse Milīwuns wisawīdiskan giddjan bēi sasnis. Wot, widēiti. Wot, widēiti. Wot, ast dwāi. Stas aīns. Teinū, dirēiti, kāigi sasnis mazēimai tarautwei. Sta tenesse slaidai. Tāns wisaddan milīwuns wisawīdiskans swāise slaidans palaīstun. Be tāns wisaddan, be wisāi zmūnei aupallusis tenesse slaidans. Beggi wēr waīstai stas sasnis, beggi ni palīgu zmūnei slaidai. Be tāns buwinnuns en wīrjamai. Tēt, tāns milīwuns īstun burkan, tēt adder en zēiman tīt ni ast burkan. Tāns bīguns prei karnikan be mazbīguns i tennans burkan. Be tenēi dāwusis tenesmu tēt īstun. Be aīnan rēizan tāns gūbi prei karnikan, karnikai buttai ni bēi, tāns gūbi prei tawīkan swāise. Tāns dāwuns burkan tenesse, be tāns gūbi en lītan. Dirēiti, kawīdan lapan izglābawusi. Grazzu. Lapan ast pats grazzu, tīt stan lapan stas sasnis pats milīwuns īstun. Be wot padirēiti, wot stawīdan dīgi milīwuns, wot. Be pautans tāns milīwuns īstun. Be bulwins, be adder en zikē. Ar kaddan karnikai be tawīks ni turēi, tāns bīguns prei muturīkan, beggi muturīka wisaddan wissan turēi īstun. Be aīnan rēizan tēt tāns tēt bīguns pa dwārju be widāi mergīkan, kawīda bīgusi, wot. Tēt, tēt mergīkan be bīguns pas stawīdan mergīkan. Būti, bīguns be krūwa en zalban. Ar kaddan krūwa, tāns enkrūwa en stawīdan zalban. Wōj, wōj, stalīk tāns padirīwuns na stalīkan, tāns bēi utēlikts. Be kepinni, be stawīds klaūtals. Tāns immuns klaūtalan, etwērruns līkutan wartan, be etwērruns si tenā, tāns enlīzuns en wartan, dirēi ārsti saks. Be tāns pagaūwuns neikautwei. Wangā.